Itu tara nggo'on, Mori. Ho'o tuak daku. Tombo kamping mewa, Mori ngara tana. Oh, rucun sili pompahar le selurun Kembok ho. Ho'o tuak daku. Porong latang te japi dite. Japi ngong apa sih? Japi ngong hama sopa, japi dite. Nah, aku be peang mai ya. Tempat lingko ho'os. Hitu kat kali ga, rucun sili dopo silin tana ho'o jandaku. Dam Kembok le. Oh, seluruh, apa, sale ngampang sale. Ho'o tuak ma ho'o. Living peang koe se dite. Itu bo. Bilim ba peang koe mai ya tempat tu. Toe te reing. Ah, living. Toe te reing go oga neka pongono toe. Ba peang koe, ai cama-cama kawe hang kita. Oh, itu aru pun. Ite kawe hang, ami kole kawe hang. Ledo koe ce bana, oka bana dite. Oh. Ho'o tuak. Ite toe. Yo, tabe so, amang, gaba. Iya. Ya, nisang keta nai daku bo ne leso nganceng cumang ite lonto, ganda lonto cama. Ce'e teras baru di Ema Nikolaus. Manga ca sua rei dami, amang, luta pengalaman dite. Iya. Apa ta mopo bae gu pecing dite, luta tradisi apa danong dise empo danong ata tua dite danong suka mea cekeng weling apa situ ta? Ah, weling weling. Hama sih, hama, misalnya hama. Lavo, apa, apa sih hama ini apa? Lavo, pusu. Pusu, apa, dong, apa? Kata teh penyakit. Selama pengalaman dite agu kafe dako amang, kafe agu itu, co tombor pa? Ya, mungkin nganceng tombor, iya. Silakan. Ya. Yo, te, ai ata tombo, amang, tombo, ya. Tombo hio kat bola. Mau. Ya. Daku danong lite te, pisa musim wa Kembok. Wa Kembok, ya? Pat musim, te mengakon. Co itu, pengaruh. Pengaruh lawo situ, dan. Terus te ga, aku ga rei ha Kalipus. Ai ise la senga ngo napat depan. Napat. Napat ngoa, pantagi, apa, apa. Iya, iya. Motang, tagi, apa, sama aja lah, kua. Weka, jadi. Nia wan wareng no'o wa, danong sebelum ngo wa, apa, tite. Nguta pasatar tite, nia napat apa, nia wareng no'o. Oh, wareng. Itu wa Kembok dan. Co wareng ho tama. Wareng, maksud tempat, te tombo, tombo. Persembahan, oh, Pak. Persembahan, oh, gitu, persembahan, Pak. Te tuak itu atau tombo lami kamping ata lami tana itu, oh, Pak. Lami agu riang. Lami agu riang tana hitu. Pasang, ya, se jana le Gurung. Gurung wa apa, Pak? Gurung wa, siapa? Tiwerde. Oh, oh. Terus kah, enggak. Baru kah. Akhirnya itu kan aku tombo ho kampingnya hia. Iya. Masa kali, ya, aku, itu pikiran aku, iya, aku. Wih, mata kat ho ge. Pisa musim ho ga te manga ya apa? Te manga ya akor woja so. Pas ge te, seduk daku ge teti ruha. Ngo le Gurung ketoi di heka yo. Ada tombo laku le. Co tombo. Kafe kita cara tombo hitu. Nah, co di. Yo, Mori. Ai danong ise empo ata kut mai napat. No'oi tombo dise, kurta tenga hang kamping me Mori ce'e tana ho. Itu tara nggo'on ga, ise danong kutu napat, dami soho ga, rosin darem tuka. Ya. Ami ho ga, kawe te nganceng ho ga, uli. Hala hama kata tahun sudah mi woja pat musim ga. Kutu ho'o lima musim ga itu tara, Mori, mai daku, mai tegi kamping ite, me Mori ngara tana ce'e. Oh, ite. Mungkin lau uma daku tite. Oh. Lau laku te. Tuak. Tuak ho tung. Oh. Tapi ata tombo di ho'o. Oh, tombo itu. Cabon. Apa itu? Cabon di ho, apa jana itu? Tapi ite harus lorong aku lau. Apa waktu cau itu, Tang? Ruha. Ruha. Ruha apa? Co'a me pilih ruhan ke ma. Ruha apa ya? Ruha ya, ruha leca biasa, ko. Kata ruha biasa. Ruha manuk apa? Manuk ka beo. Manuk beo, manuk kampung. Manuk beo, manuk kampung. Manuk ko sone apa? Toe ai, toe. Oh. Pas kita bae jelas gitu tong, lah. Pas cai lau kat ga. Iya. Te, sangge tombo ka bebe ha uma laku. Yo, Mori meu ngara tana. Cai lau ge, Mang? Cai lau, cai lau tempat ge. Sio bo ga ngo apa, ngo undang mene. Ho laku undang. Ai ho ga, poli dande laku a. Kreng sule Gurung. Oh, ngonda mambal kur mai lonto cama no'o. Kur tombo kamping telo singga darem tukal. Wah, ho ga pat musim ga. Deket manga, deket meretan de bo jaso. Iya, iya. Itu tara nggo'on, Mori. Ho'o tuak daku. Tombo kamping mewa, Mori ngara tana. Oh, rucun sili pompahar le selurun Kembok ho. Ho'o tuak daku. Porong latang te japi dite. Japi ngong apa sih? Japi ngong hama so pa. Oh, japi dite. Nah, aku be pe'ang mai ya tempat lingko ho'os. Hitu kat kali ga, rucun sili dopo sili tana ho'o jan daku. Dam kembok nele. Oh, seluruh apa, sale ngampang sale. Ho'o tuak, ma ho'o. Living pe'ang koe sedikit. Itu boleh. Iling be pe'ang koe mai ya tempat tu. Toe tereing. Ah, living. Toe tereing go oga neka. Iya, pengono. Toe. Be pe'ang koe ya, cam-cam kaverang kita. Oh, udah. Itu baru, Bang. Ite kaverang, ami kole kaverang. Ledo ke cebana, oka bana sedikit. Oh. Ho'o tuak. Ite, toe ta. Poli hitu ga ma? Maksudnya poli apa tuak hitu ga ma? Pande apa? Tevo kan. Tevo. Ite na ai, tevo. Oh, ko apa? Buka kat betan ko? Buka kat tevo kan na akat. Oh, te mengapa? Apa? Tevo kat. Tevo, tevo kata. Tuh kan ko manga buka pande apa? Buka kemudian baru anal cakang ko apa? Toe, toe. Betok kat laku te, na le watu kat pemain aja. Oh. Pengala. Nah, kan gitu. Oh, gitu. Pesek kat lobo watu. Pesek kat. Pesek. Tapi kat. Pande apa? Oke. Toe, toe. Oh, pesek. Nah, dong gitu. Aku tadi dia tekan lisit. Oh, gitu. Pas lite ge anak, toe te co, kole hitu ke pemain. Ite toe te co. Neho diang ular sot pina naeng nonggur wa. Singga ngorek ular wa kembok tano kene kabobo. Mama keta la lavos, ular so'os lavos. Neho diang kuga. Sapu de. Toe te co te. Uma 15 meter tahanon ya, tahanon meka medegop daku hitu. Tahan out. Woja telu beka. Pas maja ne, oleh. Tas, ya, jadi aku woja telu beka situ kerja lahau sua musim, sua musim cekeng kelang. Beri de pertama laku, out. Roto ci ekel dian. Itu lo pengaruh lah apa? Lah, oh, ya. Hitu sebelah bos. Warga, aduh, poli kat ge, jadiku. Out, woja daku ame mea. Secara celong dan untai mamoran, woja telu beka. Itu mangan pikiran hitu daku, ida mandi. Titik tua. Jadi ya, one mai ya pengalaman dite bo hitu ge ya, Amang Gaba. Jadi ya, berarti ya kesimpulan dite bo bahwa tutung imbil itu ya, memang itu, ya? Memang imbil. Imbil itu, karena ya, permisi. Ah, itu orang ITK yang lino, ya. Karena permisi, banget, ya. Tentang agama ho. Ya. Sementara danong kan, ayo baca one Alkitab SD dami danong. Dari one mai kelas 3 sampai apa gitu, ayo kelas 2 toe manga Alkitab situ danong. Oh, gitu, ya. Ah, Cerita Kudus ngasang de. Cerita Kudus. Cerita Kudus. Danong, ngasang danong. Danong ba tolang gitu. Oh, sekitar tahun pisa hitu danong sekolah hitu? Ae, aku kan sekolah masuk tahun 63. 63. Tamat tahun 63. Itu soal pelajaran de Cerita Kudus. Cerita Kudus, buku dah. So, atau baik di tes. Ah, itu beli de. Sementara tentang mengenai agama ho'o kan du danong kafir. Olo adat. Yo. Olo adat, eh? Ah, itu betul itu. Adam agu apa, Kain, apa? Adam dan Hawa. Adam agu Hawa, anak diha Kain agu Abel. Iya, iya, iya. Sehingga hia Kain ho'o ga, iya, latang jaga uma. Iya. Hia Abel ho'o ga itu pa one agama hitu, iya, dan hia Abel ho'o ga latang. Terus, lu tahu itu bagaimana? Bos itu ya, polisi. Polisi. Bos itu bagaimana? Poli, iya, poli baru. Maksudnya hubungan antara, poli Cerita Kudus te ga, masa macam apa ga? Ikut de liha Abraham gitu. Karena permisi lite, danong kan. Si Sarah ho'o anak diha hi Ishak. Tapi umur diha Sarah ho'o kan 91 tahun. Danong. Itu po manga hi Ishak. Tapi ya, dugu wina hi Sarah, hia apa, te manga beng, pembantu itu Hagar. Apa hubungan agu apa nih, apa hubungan agu ho'o ga nenggo'o. Hia ho'o ka yakin liha nuk Morin pa. Singga jan Morin ngong hia Abraham. Abraham, tu'u-tu'u hau imbi aku jan liha. O anak dahau harus persembahan agu aku. Tapa one apa? Bele. Persembahan tapa. Bele one Gunung Moria. Pande like lo. Pande compang, compang one Gunung Moria. Pas lite ge. Lako pande, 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 pas poli pande compang ke. Majan diha. Ah, ya, Ishak. Maka hitu kali anak di Sarah. Ishak, ite ngo persembahan one apa? Gunung apa, one Gunung Moria. Ya. Ma pande compang itu. Pola haju di hia Abraham, apa, hi Ishak. Cani salang. Reli hia apa, Ishak. Anakku. Anak. Papa. Papa, benda manga dite, haju manga. Iya. Apa, iya, iya, benda te manga, haju manga, iya, api manga. Iya, iya. Nia bendan? Alah ko tu. Padahal Morin agu Abraham ho'o kan. O tu'u-tu'u ko toe yakin lahau me apa. Eng ko toe lahau. Ame jera laku, jera laku lorong pande ko toe. Ya, pande liu lime. Akhir tiga teti de piso ho diha ga. Poli piliung ko. Na be sampai haju eta mai lobo compang itu. Liung ko limen hia apa, Ishak. Cau nggitu liha teti piso, petak nggitu liha, mai malaikat Gabriel cau. Abraham, asi mbelen. Poli bahan, Mori Krai. Poli bahan lah. Mori Krai. Mori ya, nai de hau kan. Imbi hitu tu ha Mori. Hitu tara nggon, sili hio gatin. Oh, no bahan apa gi? Jimbal ho sili hio kan ata daong ne karung. Itu kan tilu. Hitu kan misili hio lah persembahan hitu. Tu abarang kan. Lu bawa barang. Begitu kalau do amat. Boleh gitu. Main itu, main kalau itu ganti Tuhan Yesus ho ko persembahan bakirun di Anak de Morin. Eme pe ya, Amang, maksud aku pe ya, cerita kudus hitu buge, apa hubungan agu adat tolak bala hio buga, nu pande dite sio ta nggo buga ngo, apa ya, kaitan buge. Ya, hitu bo lite ge, tapi ya gejek ai danong lite. Te dengan apa ta, te kafir ho bo lite. Kafir ho kan imbi situ danong. Ya, Abraham, tapi bo imbin Abraham, tapi kuat one Morin ya. Gitu. Hitu tara nggon tibal tana hitu. Ya, apa badi, yang penting tombo, tombo, tapi tombo mai manai. Karena permisi, macam kaeng. Eh, weta, weta. Hitu kaeng golo dite wa, hati-hati. Ai bae laku wa tombo dise nde. Jadi, kaeng no. Ai tana ho danong, tana ta merak. Gara-gara beta to lelo. Hitu ise sumba so merak. Do boas bala. Hitu tara nggon, ite anak koer ba toing-toing masing beki anak koe. Ne kelelong kopi nang one nara ngorona. Aro nangonga nara, asi. Jadi ya, hitu gitu bahwa, hole sone apa hitu. Jadi ya, hitu keta sa hama ta ya. Hitu sa hama ta mese, yang penting seranga boja-boja dite so. Sageda. Oh, ne bae pande di. Pusu kole. Demikian tu pusu. Oh, ne so, pande. Menurut kita me pande de leso me neteng-neteng desa ho ge. Yo. Jamin ko pe manga hama lo. Pas me pande gitu kole. Pas pande gitu kat kole. So ga, harus masing-masing ata ko perlu. Karena permisi. Ca golo lonto kita. Permisi lite ai bom te manga tua gendang. Oh, me neteng beo, gitu. Tua gendang manga, tua. Lontok ta, cala so hitu. Sangan tahu. Komen ruha kat. Atau me lontok ca golo ge berarti ya. Komen ruha kat sepakat. Yang penting sama ne ho wa o du tu, maram nggitu, kut masih rame-rame. Mat pande ruha kat, kut rame-rame lah. Oh, gitu, harus maki da. Manga kin a. Apa ngasang pareng de. Pareng, pareng. Hanca macam. Hanang kuep kali hitu hio. Oh, hanang kuep. Tapi melawa doai. Yakin kin lite hitu. Intinya, neka tarang agama kalau ta, neka becang agama. Neka, ya, neka becang kin gereja. Neka bampong go ga, ho iting, napa go ga. Tarang. Apa keta gua ngara, iset ngara tana hitu te nuk Mori, bahaya. Leso Minggu te lelo, bahaya. Hitu akibat kutuk ite leso ho. Jadi ya, hitu ita ite, maksudnya, hitu pengalaman. Wulang ge, wulang, pas kut ta usang senang. Permisi ya, hitu macam cerita. Co hitu. Oh, sebenarnya. Ai. Lanin lah wintuk situ. Lanin wintuk situ. Atau hio bajan aku kutuk laku nak ya babak ki dite, aku. Co tadian kalau begitu. Cempeng muri. Co tadian kalau begitu. Ai. Mberes-mberes ngaji. Ngaji. Jadi leso Minggu ga? Leso Minggu. Ledo kerja ne ga, kerja leso Minggu. Ai hitu dihan. Latang te hiang. Latang te hiang hitu. Enem leso dite ne. Ya, kerja. Kerja dite ne enem leso. Kaeng. Leso ca hitu. Latang ta maram te ngaji. Renung kut apa? Naring Hia, e? Naring Hia, leso cahi. Naring. Oh, main enem leso dite ga. 20 buku telatoni. 20 buku telatoni, one leso ca hitu latang ta tombo agu Hia Mori. Balik dia. Balik ko dia. Nakal dia. Tengku sehat, kan tengku apa. Oh, leso hitu. Leso hitu. Toe ho gi. Eh, damang digi ya. Sapurat, tap leso ho, leso ho. Amang Gaba, terima kasih banyak, Bu. Iya, terima kasih, sama-sama. Sampai Dah repot sudah berhenti, toing lu titong dite, mau baik pecing dite lut adat Manggarai ce'en keta buaya, ganda dite du pung du wangkan buka, lut pesio, hama sio. Hama, hama, iya, iya. Hama. Jadi, co cara weling apa, ata serong dise empo di, dise ame, ata pande danong mede. Hitu tara nggon kan. Mungkin perlu kutung ti kemuning. Damang di neka pande kole dite, sadar ku ga. Ho, pande daku co nais. Jadi ta mesen ga naring Mori agu Ngaran. Naring Mori agu Jari agu Dedek, nggitu kole ya, neka hemong kole ise ya, neka hemong. Atau pang kesu. Iya, iya. Hemong. Terima kasih ya, Bang. Terima kasih banyak. Terima kasih.